Diggo waama, diggoona beshite axxeenona shucheet Kafishiishe raadiyoona televizhiine kooce dabbechinot. Kafishiishe raadiyoona televizhiine koocooche gooro beda goorooch qanneet haneenon yecha giddeton. Haneenon yabesh Taaddesolle Sembet yago geddemmo taane, ciirooch bedaatto yago nowaane baraya. And sheqqoona no ciinnem haneena'o no shiichimona. Gamiyon gooroona kicoona macce uumiye echon wocho qaawihe getteete. Kafi guude gamiye yaabo 2019 bajete natti daqqe beehi qixe qoccechina'ochi heechi gamiye shaalle shuune toommooch shuuraarikke xoobon geddite. Taajjeto Kebbedech sheqqo beete. Guude gamiye yaabo 2019 bajete natti daqqe beehi qixe qoccechina'ochi heechi gamiye shaalle shuune shuuraarikkoona dabba shuuniye gamiye shuune toommooch ihaatiye xoobon geddito tunemmona. Xoobon yibbaatoona qechit Kafi guude inde qeejjech doono Indaashaw Kebbed booqo doona gamiyo maccoochi uumiyoona gallaame qeejje echena'on biishooch indero bi tunon gettiichin ebicho eb gamiyon gooroona tuneba taatoona kico qaammo tunon gettitone. Besheti 2018 bajete natti shuune shuuraarikke yame gawaate senedo guude gamiye yaabooch hossayena'ochi gaace daayirektoreete yibaariyechinona kere ulleno tunet doono Addeme Qoophitina giddeta ihaatiyo giito tunemmona. Besheti bajete natooch gatton daachecho tuniyooch wodde shuuraarena'o giibe yagooniye qoyte immechina'o tunebeeta yaabe shuune ciichiyechina'o boono gettito. Yaawo tonilli 2018 maare natooch nooch icheti yamoon 100 kishooche toociyooch shappito 10 kishoone. Ebi 10 kisho ikkino bi shappiti nabo ikkittinoona shalligoon ikkoochi inooche qaaweti gamiye xooboon woy gamiye mincena'on bari qiice toommoochena shappe moodanete getone. Ibite ikko shaahiyooch no duggo, no dubbiyooch keejje dicci qanne maazagaaje koore kexo beete getone. Kaaki beete, booqqi beete, meri beete, eboshiche no iqqe likkoona gaawuchi kicci inooche gaawe daache deewi shappo beete ikkino qoppeton. Guttino wotta nokkiso beeti, gamiyoonoona beeti boochooche deshi gochi qebeeto waane daane beeti gamiyoone, ebiyo showe qixoone. Showe qixooche 25.2 miiliyoone biroone no yamito. Tune baana gino gawaatito 21.5 miiliyoonoone. Arooche no wotta, beteley, gaawe gaaco immi beet bechena'o waane no kuca beddemmi gameena'o taatoona qihoon ikko ca'a no kice qayo, ebiyo inde shappo tune bi bekkon xiishitone getone. 93.6n no toocaati hiinno beete. Ebiyoona 2017 toocooche shaaha gooroona no tachimmona 109 miiliyeene beshitinon bi bekkiiti hiinno beete no kiciti gamiyo getone. Yaawo 2019chi ciinnimmona illandi nooch immati yamo oogichi wokkitone. 372 miiliyeeno nooch ichato. Aannobe 2018chi yamooche no ciijinnammona 135 miiliyeene dambe yamo daakkiti hiinno beete. No qixoo qocci beeti ashena'on aabichiye qochiyemmo noonem kaatto yechitona dembe kinditi sheere xephoona no qixoo qochiya beeti, qixoo qocci beeti ashena'o daggoochena daqqe beehi gette beeti qixee qoccechina'o beeteete. Ebi qixee qoccechina'o ebiyo aafi boono qixoo qocci beeto, boonoshi hiddee kobiro giddii qocci beetina'ona. Andiroona kechiti 1395/2017ma kechiti woraabbe xephoona boonoshi kobiroona boono gijjo qocci beetina'o andi boono qelloona qoce bee immi sheero kechiti qoodoochena. And haduri boonoshichi shuune huneetoonana qoppeye qoppoona qochi boone immi sheerone getone kechito. Ebi qoppoochana qoppooch gimoyee aafana no qoppo qoppemmi ashena'o, qoppon yaabiyemmi ashena'o am shaahooneemmon komiiton bariyoona qoppemmi ashena'olla taatoona halla qixoo qocci beddimmi ashena'on taatoona shuniimmi kaattoona. Ikkoowaani tuniyaanoon guttoonona taatoona ciiniyeetana boonoshi qoppemmi kaattoon bekkimmi xooboone getoni hanaachi koteto. Beshet bajete natooch bekket kuphe ga'ena'on dabbiyoona nire ga'ena'on yechet bajete natooch yame qeppotuni gawaatooch giibet shiiche qannebeemono qoyte immechina'o daakkona biriteete. Ebicho ubbichi degoona dabbo qaammo tuno ciiroocha mashaame kaattooch shakkeete. Beeti qixee qoccachina'o ikkino boono shuune xaa'ooch beeqqina tata boono heechi gamiyon arichiyo qaawihe. Arichiyo qaawiye bartona wotta noochi shuunachina'o, kindemmi komiteena'o boonotu nagaatina Adilooche, Xibittinooche, bari bara mooche xallati kaattona, sheeroo kotii beeti kaattomona, boonoshi shuunemmona, bara daqqi daqqona beeti yaabachina'o tuna beeta, ebi gamiye shuuno, ikka koore kechicho tuno bi qajjitoch, bulliyoona, bi gogee degon, bi kuphiyemmoomoch, dechi beeti macco wotta, gii beeti qixo taachane, shaddoochane, uumiyochane, i beeti shalligo biichi beemo qaawiye beeti qoyito taach beeti. Ubba ibaare inoche woqtooni maxxanimmo, deshi giidhe beeti giixechochi iiqqooni maxxanimmo, gore goroochi bekke beeti gabiye hinnooni maxxanimmoni xiishi getena, gatiyo keena, daqqe lehichi beeti giixecho biich icheti woxxoon tatoona bi kechemmochi yaa guude raqqochi. Hanaachich no inja bekkaatto beete, wottab no injetoy gubbi, deshkindaanommona qaawemme asheena'ona tookki mashaamoona, xoobo qanniresh, shuunooch gediye guttuma aara yixoch no ichet, awudde balla hiya 2 miiliyoone biroon, tooce toommoch, qanne toommoch no beeto. Illa bin qoccechina'o tune ba shiichi illata getteemmo ana, qoppechina'one, qoppechina'o ana, shiichi aalla qocci beddeete woy qoppiya beddeete iya no beeti ashena'ochin iiqqoon ariyo boonoshin qaawihe. Amoch taatoona boonoshi kaariyachemo mochana boonoshi qee dembe gamiyo waatachemo woyim qixo waatachemo monana ashena'on gaawochi xiishi ariyo qaawihe. Illa qocci beddim ashena'o gooroon beshiyo qaawitache. Illa gooroona qoche be noye wa beegatena nooch qaawe beet mo ceechoche. Uumiyena'o, gare aaco, doyee kexo, gommowa ano qaata beetina'o ceechoch, qaawe beet mooyina'o tunet qoodoochana, mini no silkona beshe beeti maaco woyim qoche begeta gette beet gijjeena'on, gooroona qocci inana, boono ichi wuttoon keyo qaawihe immi wochoone geton tawaana beeto. Gimbe dubbiyo Barbare Paarti Inisheetive shuuneena'on diirite. Ebi diiret inisheetive shuuneena'o daggooche dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kechi gofona Barbare Leema Tirufaate shuuneena'o daneheete sheqqo Mirat Maamichu beete. Bilxiginne Paarti dubbiyoch Barbare Leemaa Tirufaati shuunino gawaati beeto tunamona, koore kexino shuunoch mashaamito tuniyoch gawaati bee shuunino meetina'o tuno immalletete. Immooshe toommoch no ibbaatet moosho cinnim koxino immit qoyitoona, Bilxiginne Paartina shuunet meeti gawaateno beeto tununi. Paartina yaabe beet taato bi amit yamoona meetit memo shuuneto noone. Yaw no maccooti memoon timo tuni ino kaaccitone. Beteley gennoona katemo beet dego qaawe gennoona gurmaashoon timo tuniyoona baakkoona, kosho kachiyoona, koci agiijjaano boone qello hakkooch boone geddi bee qiicco beete. Aron gamichamme munoone beeti timi moyeche tonoone. Gurmaashon tokkeeshe beet moogin be dubbiyo gab nonno shuunem shuunoone. Timono shuune shuuno beete, tune baani gin, beteley shuune malle qecho, katemocho, baalagerocho beet mooyo, konjona shuuneta gaawe daqqo shakkiyo inde moone geton, inde konje bocho tuniyanno shuuna beto. Beteley ciiche ariyani gaanno ciiche ina gaaco imoch macco bi gaacemmo tuniti shalligo. Beteley hin Bilxiginne Paarti beeti paarti yaabito hach, shaddiyo hach, waat moyo, ogatommon imirikki beetone, ebino wotta, imirikkommona cikkin tuniyan beetone, showoch beet moyino miixehe getone. Yicha mommone, hanacha mommone beetono, no macco Tophiyo bi akki beet qoodoocha getone. Ebich hanacho no wottemmona, hanach illa batti batti paartichi koore kechi diiriyoche ciino akkehe. Andare paarti koore kexon ciinnemmona, oge toommon macecikki beetone. Minalbat bare ogoge katemoch beeti qaashooni ebi shaahi beeto. Ebi waato wottamoonane, shalligoonane. Ebi aaf, yaw, oge tommoni, aaf shuune ikotiti yaabechinoon gallatehoon, aafi dizayinoona, aafi shalligoonane, wottan shalligee shaddiyo waammona, beteley gaachecho tuneba shuunechoch yaabi beet ashich, mashaamiti kitaamito, mashaamiti shuune xaa'o, macecikkito getone, ebi tunoo qaawihe beet shalligoo, hini shaddiye shalligoon waate. Ebin wotta no showokkin diyocha ana, hini paarti koore kexo, batti batti bare beeyechoch bare, waa ciinni beet gaachechoch moodelo tuno qaawihe ana. Hanane ito ciinni tommon, oge tommon, macecikki be dizayinoona, oge tommon, shuunocho tuneba waa beet gaachechoch tuneba, imirikki beet kaattoona, qanni iibit moo beeta getone. Macco paartin bi kaaccito meeti gibenoona aderoona tunoon digenoona, ebiye gubbi beet gooroch maccochi gallaamoona uume echenoon wochoch koonjo geda shuuneemmo tunoono tijjiteete. Maccochi echo gabinoone, beteley beet beemi axxoon tookki eshi beetona, qaawoono tuneba yooyoona, masnoono tuneba, ubba doyeetona gabinon shuunabennoone. Beteley teknoloji gaache yeeyoon gabinon dane, aroche biqello akki echoon gabiyo bi kicheemmoch, ubbe macco no dubbiyoch yaw teknoloji gaacho, beteley madabero gaache irto aallo. Gin aroon gaache ina, kote beet hamaara benan quye beet daacho deewochena shapo beete, aroon gabinon qoppetonoone getone, ebich aroon kuphi echi amo qaawiye. Baro leemat turrufaatone. Leemat turrufaato, beteley baakkoona, geendoona, ubbe kotet hamaara bon kote ina, ubbe kexoch shakkiyo giddeetone bi tune beeto. Maccoch irto bi biicheemmo, kexkexona beet irto bi biicheemmo, ubbe shallige shalligo tooccemmone geta bi gebene beet hinno ikko leemat turrufaatoone qoodoch. Yaw hana diritonoone time moone, ubbe xuggo shakkiyo qaawiye, ubbe kexkexon shakkiyo qaawiye, aroon kuphi noomme moo beete. Gaawe mooyo ti moo beete beet mooyo hani, ciiroche ciiroch, shaahiyoocha wodde gallaame qejje irto beetone. Shaahiyoocha gommoona beeton ciicha beeton, woddoon kettitone geto hakkehe. Doyoona beeton ciicha beeton, iiwoona beeton ciicha beetonoone. Ebich wotta, ebi kottet mooyina'on gamichiina, ubbe moononna macce gaachitinoon xiishooch yaabechochi heeno oogeto bi tunet qoodoch, yaabecho kuphe gaata, paarti kuphehe, paarti kuphe gaata, taato kuphehe, macce gaachitino xiisheehe beeti shalligoone daimmo. Ebi programoch qaabab gime Itophiya maccanochi Bilxiginne Paarti gatte koore kechuuleeno doono Fiqire Amaan dakkam woraafo guudoona dubbiyochi kaachet yaabechinoon daneteete. Ciirochino pirojekte uumeno kaameemmoch boono heenoon kechit kuxina'och gallatoona arichi sertifikeeto ucheete. Shambete gabiyo beemi axxoon kettiyoch ooge heenecho tuno getteete. Kaf guudo Catte dubbiyoch Shaami katamoch kottet shambete gabiyo kuphita dabbi beeto tuno bireete. Haanoon kichito Kaf guude taate dane mooshe koore kexoone, Meqdes Teshoomi dabboon giddeemmine. Shaami katemoch kottet shambete gabiyo kette gatiyoona maccoch gaacoon immi tommoch bi beemon Catti dubbiye giixoona industir koore kechuuleeno doono Mulgeeta Kifil gettitone. Eb shambete gabiyo wodde asheena'och shuune malloon halloona, ikkonomi gaachittino xiishiito tunoon biriitone. Tooccit baajete natocho 400 aabbe hume biroye damba tuneemmi woxxoon kichoona, shambete gabiyon dego hakkeeto tunoon biriit doono Mulgeeta Kifil dabbim gooreena'on daggoochoona, tooccit baajete natocho 400 aabbe hume biroye damba tuneemmi woxxoon kichoona, shambete gabiyon dego hakkeeto tunoon biriit doono Mulgeeta Kifil dabbim gooreena'on daggoocho Baash katemoona Barbare kitaamiteena'och gamichoch shuune beeto tunoon gettitone. Giixechina'o sheeroona kiteet gijjoye damba gatiyon boono daakkaache immoch, qoppechina'on waanjiyoona dabboo gii beeto tuno malletetone. Shaami shambete gabiyoch kocciyona giit giixeena'och daggoche genne Yimmenyu Shattirsina doono Qoccito Wodaaji boono qoodoona qiiceena'on mashaamit gatiyoona kemoona boono qelloona maccoch gaacoon immi tommoch boono beemo gettiteete. Eb giixe shafiro taatoona macce daggoch beet danoch gaawet mallo halliito tunoon tiijjiteete. Eb shambete gabiyoch gabiye be danet ikkikkeena'o, shambete gabiyo katinoch bi beemoona mashaamit gatiyoona qiiceena'on boono kemoona emiritina'o tunoon gettiteete. Atteno nashichet Kafshishe Radiyoona Televizhiine koce dabbechina'ot, Kafshishe Radiyoona Televizhiine kocoche gooroche chano giddeet haanina'o dambatto dabbitina'o shaahiyeete. Haanina'on Ababe Taaddese hulle senbet. Ciiroch bedaago giddeet echeno ade qanneno dabbeemmino, tawana diggoono.